Akud mi öd gwed me dhø cøl, wu ba madh wu bënn kì kajade wun, pwøj odøg wa wiye, kipe døjø mi køn, men-a anuddø kì köme, kipe kwäy mi køn. Dicyäng ba cyäng gwøg adäg, cyäng gwøg adäg. O cyäng menani ba cyäng mi pwöny ki dhøg cøl. O pwöny mi dicyäng tin, ni mi ka bëëde kinni ngänyi wun kinni cyängani ba cyäng meni nyi pwönywa kì dhøg. Ya kööb kì cyäng møg-a, cyäng menani, kinni nying gø tyeg yan, de gïn-a ayod yan kinni døj, o ge gwøg-a ge ba käd aryøw, ya døg kinni ya dwa käl kömi tyel gwed kedi, ki yuu nying, kipe dhanhø men-a kuj wøw ki tyel gwed yïde yöö me dïden ki kwøbb-a nying. O dïden ki dïde thyew ki kwøbb-a tyel gwed yïëdh nyi kwøbb gen. Wø ceg ka nying, nying Yëso, nying nyi cwølli. Ya kän ki nying 12 kì kenyini, møg-a nyi cwølli kì wäny. O cwöd møgani da gïj me wang gen. Yø ceg ka nying møg-a cwøll-a wä, wä. Wä, da nying me ceg ki wä, ya kääl-a nying adäg. Ayøl-a Yëso nyi cwøll-a ba wïy wëg, wïy wëg, wïy wëg. Ryew gen, nyi cwøll-a ba wë, wë, wë. Wïy wëg ba cwöd møg-a nyi cwølli. O nyi cwøll-a ba wë, wë, kwøb, wë. Kööb, wïy wëg, wïy wëg, wïy wëg. Wïy agïddi ather, wïy agïddi ather. Anan, wä, wä, akwøb yan ki tyel adäg, e ba yuu nyi cwølli. Ka köbbi kinni wïy wëg ba nying gøn, nyi cwøll-a nøw, Yëso nyi cwøll-a wïy wëg. Nyi cwøll-a wë. Wïy agïddi ather. Wïy agïddi ather. Kedhwa, cwöd møg-a kyel, ba ryew cwöd, yi møg-a kääl yan ba cwöd me ngeny, de ya kääl-a 12. Cwöd møg-a yige de mä, mä, mä. Wa ceg ka wä, anan wa ka yi mä, mä. Cwöd nyi cwølli, mal cyäng, mal cyäng. Kwøb, mal cyäng. En nyi cwølli, nyi cwøll-a nøw, kinni mal cyäng. Mal cyäng. Ryew cwöd men-a ceg ki mä thyew ba Messiah. Messiah. Mal cyäng, Messiah. Pwøj ba mø Jwøk, nyimi nyamø Jwøk kipe møg-a gwed yïn, ayøl wee. Døøj thyew keløg wïy wëg ogwed yïn, kipe ba cwöd tyel adäg. Ba wee, owee ki dhø bwøny ni cwøl-a Al-Gadir. De wiy ya cuggi yi men ba mïdh cøl kër gøn. Wee, ayøl Al-Gadir, ki dhø bwøny. De gwed wïy wëëg, wïy wëëg. Keløg da wëëg me nud. Cwöd møg-a nyi cwøl Yëso, e ba wïy wëëg. Wïy wëëg. Cwöd-a nyi cwøl yi. Wïy ba yï, men-a wïj kwed cwiny aryøw, ki e, døgi tyeny. Wïy wëëg. Wïy agïd-a ather, yöö nyi cwøl yi thyew. Nyacän, wa ya yi nying møg-a pwöny mi cäng men, mi cäng gwøg ángwen, ba yi kwøbbi nying. Yiedh møg-a nying møg-a nyi cwøl Yëso. Wa ya yi nying møg-a yïggi di mä, Mal cyäng. Mal cyäng. Ba cwöd nyi cwøl yi, ryeew gen nyi cwøl-a Messiah. Messiah. Däg tyel gwed men-a cäg ki ra, ra. Nying møg-a yïggi di ra, a nyi cwøl Yëso, a nyi cwøl-a räth, räth, kwøb räth, ki dhø bwøny, wëëg, wëëg ba e. An men, døgi tyeny, wiy keløg tyel gwed møg ni thyew wänyi nudd cingi. Olidh yïn kì yij wänyi, men-a nudd kì yï, wïy wëëg, wïy wëëg. Ka dhi 1 wäj Timothi, 1 wäj Timothi gwed 6, kwan 15. Olidhi keny ni ywa gwedi. Wïy wëëg. Räth, räth. Kì yöö räth ka kwøbbi ki dhø bwöny ba milik. Räth ki dhø bwöny ba milik. O räth ki dhø nïnglith ba king. Path en keny-a ábëën obwöny, yöö a cwøl gøn, nying räth. Kipe kinni o cöggi ba cwøl-a ba räth, gø kwøb ánëngi ki nying møg, laa ákääl kì wäg. Laa ákääl kì wäg, ágwøg gen ba mäg, nan mäg ki dhø bwöny, ba yöö men-a kääl teg men-a yi ngäj nying wäg, kipe ko cwøl ken ba milik. Bwöny, keny-a ábëën gen, gen a yïge di, keny-a ájag gen, ájag Sudan. Räth men-a yur gen a yøl räth mi, räth cøl, räth cøl. An, adø nëngi ki nying me bøng, me per ge ba teg, nying me tøg thyew kì yij gïn-a nyi kømmi gen ba kamus. Kì yij gen, ánëngi gen kinni cwøl-a mäg, anan mäg men-a kääl gen, men-a cwøl gen räth, o ngödø yöö me di cwøl, kì di cwøl-a milik. Di cwøl-a milik. Anan, kipe oteg men-a ying ngäj nying møgani, ko nenø. Ko nenø ngø kääl ge wäg, lä a kääl ge wäg, a nenge ki nying ki cwøl-a mäg. O gïn men-a ba ngäng ka cwøl-a ocwøl kinni, wäd mäg pyëw gø nyi ca min, bïd mäg pyëw gø nyi ca min, o mäg menani ba dwöög gø piny. Keli cwøle kinni bid el milik, bid milik, walad milik. Teg nud kì ngäj cwöd menani. Døøj kinni ocwöd møg-a cwøl Yëso yod yïn kì døøj. Kipe kinni obën yïn, ka bën yïn kinni yï bï gøn kinni ba wë, yï ba wë, anan ba kinni keny-a kööb gøn a Abram kinni ya ba ilahun qadir ki dhø bwøny. Gadir en a ba wë. Wa ya e ngø, cwöd møg-a cäg ki ra. Omyëë Pïtør, ma yøm Pïtør, a wa köbb-a ri nying møg-a nyi cwøl Yëso. A nyi cwøl Yëso kì yij wäny, wa källi dicyäng ba 12. En o kääl yan, anan wa ya ri nying møg-a cäg ki ra, ra. Wa köög kinni ba nying gø nyi cwøl-a ba rädh. Pathi kinni okedø gøn. Cwøl-a rädhi ränhø, rädhi ränhø, gwed rädh, rädh, ää tyel áryew, ra, ki ää tyel áryew, ää tyel áryew. Rädh, rädhi, dha. Thum ka dha kì dhøggi. Rädhi ränhø. Rädhi ränhø. Anan ränhø, rädh ba ákyel, ka ngeny gen cwøl-a ränhø. Anan rädh thum ka dha, o ka köbbi kì ränhø, thum ka nha, nha, rädhi ränhø. Rädhi, rädh, ränhø. Rädhi ränhø, keløg yï dwaddi kedh be rang møgani, kì rijø wänyi kwër men nuddø kì yï. Yï ke 1 Timothi, gwed. Ka cöggi ki rang wäny men-a yï gø rang yïn. Yöö men-a nyi kwøbbi ki dhøg Cøl. Yöö men-a nyi kwøbbi keløg yï dwa köbbi ji kinni yï rang-a yij wäny ngø. Anan nying wänyani, en a yï gøn nying wänyani köng yï ki kwøb. O ka rum nying wänyani ki kwøb, o yï ke kany-a nyi cwøl-a ba asaha ki dhøg Cøl, nyi cwøl-a ba gwed. O yï lunyi kedhi yi aya, aya ki dhø Cøl nyi cwøl-a ba kwan. Anan, kany-a di gwed, kany-a di nying møg-a cwøl Yëso kinni ba rädhi ränhø. Keløg wäny nuddø yï, rädhi ränhø, kedhi ri 1 Timothi. 1 Timothi, gwed 6, kwan 15. Gwed 6, yï ócöggi rang kì 1 Timothi, gwed 6, kedhi kì cöggi rang kì kwan 15. Kenyani en oyod cwöd møgani. Rädhi ränhø. Keløg yï bï yï gøn, a yï bï yï gøn yï köög kinni en ba wïy wëg. Keløg yï ba wïy, anan yï bï yï ngø. Ka kwäjji ka köbbi ki gøn, ócöggi köög kinni yïn a wïy wëg. Ya bï yï, yïn a wïy wëg. Wïy wëg. Wïy wëg. Anan yï ba wïy ka köbbi kinni ya bï yïn a yøl wïy wëg, rädhi ränhø døøj car ki men dwøng yï ba pwøj. Yï bï yï gøn, en a cïbi kej gøn, e ba wïy wëg. Yïn yï ba wïy, o ka köbbi gøn yï köög kinni yïn a wïy wëg. En a nying a cïbi kinni ba ngø, wïy wëg, ka köbbi ki gøn bän. Ka bëëni bøl gøn en kì yïëy mi, kì rumi, ba wïy wëg, kì ka bëëni bøl gøn en ba wëg, kì en ka bëëni bøl gøn e ba wïy agïd ather. Wïy agïd ather. Mal cyäng. Ka köög kinni yï bï yï gøn e ba mal cyäng bän. Kì ka bëëni yï gøn e ba rädhi ränhø. Wa kedhi nying gøn møg-a cäg ki ngä. Ngä. Nying møg-a cäg ki ngä, nying-a nyi cwøl, nying-a cwøl á ngä. Nying gø ka cäg gøn, e cäg nying gøn, da ngä, da tyel gwed men-a cwøl á ngä. Ngan tir, ngan tir, ngan tir. Nyi cwøl, men ba cwöddi nyi cwøl e thyew. Ngan tir, ngan tir, ngan tir. Keløg yï dwadda tir, ngan tir, en a cwöli ni bëëdi, obedo gøn, en a yøl ngan tir, obedo nyudh en kidi bëëd mi. Ngan tir. Ngan tir gwed, gwed thyew, gwed piny, ngan tir. Ba cwöddi nyi cwøl e thyew. Ngan tir. Ngan tir. Wa kedhi tyel gwed møg-a cäg ki cä. Cä. Cing Jwøk. Cing Jwøk. Nyi cwøl e ba cing Jwøk. Cing Jwøk. Cing Jwøk, cing Jwøk. A yï da cing, de Yëso thyew da cwöd me nyi cwøli, kì cwøl e ba cing Jwøk. Keløg yï dwaddi cing Jwøk, Yëso en ba cing Jwøk. Yï dwaddi cing Jwøk, Yëso en ba cing Jwøk, kipe ba cwöd møg-a nyi cwøli kì wäny. Keløg yï dwaddi kedh kinni møgani thyew ge rang yïn kì yij wäny keny-a di cwöd møgani kì yij wäny. Kì yij wäny kwërø. Yï kedha yi Isaiah, Isaiah wäny, Isaiah gwed 53, kwan 1. Yëso cwöd ni nyi cwøli, nyi cwøl e ba cing Jwøk. Cing Jwøk ba ákyel kelli ngø? Kelli cwöd møg-a cwøli. Cwöd møg-a nyi cwøli thyew, a yï ki di cä. Nyi cwøl e ba cwøng atir. Cwøng atir. Cwøng atir. Cwøg ayøl cwøng, ayøl ngan-a nyi kømm, cwøng adyer, pathi cwøng atir, cwøng adyer, cwøng adyer, cwøng adyer. Ngan tir, ngan tir, døøj car, de ge cädh akyel, ge ca twöjji kì ákyel, ge ba däng yïn, ngan tir, ngan tir. Eb ge ka ákyel, ta, eb ge ka ákyel. Cing, anan, da gïj ma wïy, men-a ba, pathi. Pathi cing, ba cing, cing. Pathi e. Cwøng adyer, cwøng adyer, kwøb, cwøng adyer. Keløg yï dwaddi kinni, obed a dhanhø me ba cwøng ki beri, e ba cwøng adyer, nying gøn cwøl e ba ngø? Cwøng adyer. Ayod wa? Dø car. De jwøk, jwøk, jwøk a lung yïn. Wa, en a käl bang ja, o men-a ba men-a jwøk, o men-a yïgo ba kew. Cing jwøk, o yïgo ba kew. Ja, o wa a bang gøn, o käl bang gøn ka bene ca, a lung yïn døge gwed kedi. Ba lung yï døge gwed. Cing jwøk. Men-a bäne keny ni ba jwøk, men-a kwøngi bän ba cing. Cing-a tyenyin, da jwøk nuti tyenyin, o jwøk døgi tyeny ba gïn mø døøj, jwøk. Wa ka i nying møg-a cäg ki na, na, na. Nying gøn yöö nyi cwøl-a thyew ba nen-a thær, nen-a thær, nen-a thær, nen, nen, nen-a thær. Meni ni ba cwöti gøn. Nying-a nyi cwøli. Keløg yï dwa nen-a thær, Yëso en a ba nen-a thær. Keløg yï dwa nen-a thær, Yëso en a ba nen-a thær. Ka yïëy meni nyodhi kinni yïëy nen-a thær. Nen-a thær ba nying gøn. Gwed thyew. Nen, nen, nen. Nen. Nen-a thær. A thær. Nen-a thær. Wa ka i cwöt møg-a nyi cwøli, cäg ka ya. Ya. Dø car, jwøk bene yöö nyi gwed jwøk ki dhø cøl anan. Jwøk nyi gwed ni ki dhø cøl. Yï ba pwøj. Wi dhanhø men-a olidhi kì bang thyew. De ngan tir, reb-a gwed møg ngan tir, reb kej kej ákyel, kipe keny-a orang kì yij wäny, orang yïn, oyudi kì ba, e yï gø reb en. Ri gø reb e ka ákyel. Path e ba ying-a wäy gøn, ngan tir. Ngan tir. Ngan tir. Ba gïj mø døøj. Wa ka i tyel gwed men-a cäg ki ya. Anan tyel gwed møgø ni, nying møg-a nyi cwøl Yëso, men-a cäg ki ya, yiedi, yiedi. Yöö nying-a nyi cwøl-a thyew nying gøn, nyi cwøl-a yiedi. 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 Ba gwed yiedi. Yiedi. Gwed piny. Gwed yiedi. Yiedi nyi gwed di. Ngänyin kinni nying Yëso cwøl-a yiedi, de nyi gwed di ba gwed. Gwed piny. A yiedi. Keløg yï dwaddi rang møgani kì wäny thyew, yï ka yij wäny Röm, keløg wäny mi nuti yï yieb, wäny ágwed tyëng Röm, gwed 11, kwan 26. Yiedi, gwed yiedi. Tuna Joseph. Tuna ba ngø yø ki dhø cøl. Joseph ki dhø cøl cwøl-a Omed. Nying Joseph ki dhø cøl ka løgi cwøl-a ba Omed. De nying Tuna. Tuna ba ngø dhø ka, á ngø wøng nying Tuna. Tuna ba keløg dwaddi løg ki dhø cøl. Cwøl wa di. Tuna Joseph. Akwøb ya døøj nyingi. Joseph ki dhø cøl cwøl-a Omed. Wa köbb-a yi kwøb nying. Omed. Ágögg ka O. Omed. Nying cäg ka O. Yan yïddi yïn kipe kwøb-a gwed yiedi. Gwed yiedi. Yëso yï ba yiena. Anan, yï ba da wör me nut ma wör nyi mye me cwøl-a nying, wör me ni Yëso yï ba yiena. Ka yï ba car kì bëëda. Yï ba yiena. Yï ba yiena. Yï ba yien wøn. Yï ba yien gen. Yiedi, gwed yiedi. Yiedi. Ya, yiedi. Keløg yï dwa yiedi. Yien yiel yïn. Nying Yëso cwøl-a yiedi. Ka bëën yï gøn, yï bï yï gøn, yï dwaddi yiel. Keløg yï bï yï gøn dwaddi yiel kì bøli ka yïn ni, nyinge cwøl yi yïn, keløg yï dwaddi yielø kì gïj piny, nyinge bëën yï gøn, yï dwaddi yiel, yï bï ka nyinge ni cwøl yïn kì pyëwí kinni, yï ka yï yiedi, nying gøn cwøl a yiedi. Wø ka i tyel gwed, men a cwøl, a cäg, a cwøl a ba pa, pa, pa. Yëso nyinge nyi cwøl a thyew nyi cwøl a penyi liny a yïm. Penyi liny a yïm. Penyi liny a yïm. Omie ma yøm, nying møg-a nyi cwøl Yëso thyew nyi cwøl a penyi liny a yïm. Penyi liny a yïm. Ki dhø bwøny nyi kobo ba Rabb al-Junud. Ai, nyi cwøl ba Rais Jund Rab. Rais Jund Rab ki dhø bwøny. De ki dhø cwøl cwøl a penyi liny a rim. Penyi liny a rim. A yïm, pa da rim. A yïm. Peny liny a yïm. A yïm. Wan opodh bøle. Wø kadhi e nying møg-a cäg ki O, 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 da nying Yëso me cäg ki O. O. Okwer dwøng. Okwer dwøng. Nying gøn nyi cwøl a ba okwer dwøng. Yï dø okwer dwøng. Okwer dwøng mi ba men. Ba wë Yëso. Nying gøn cwøl a okwer dwøng. Okwer dwøng. Nyi cwøl a ba okwer dwøng. Okwer dwøng, gwøg kwøb. Okwer dwøng. Okwer dwøng. Okwer dwøng. Okwer dwøng. O menani, men a wïj gø de kew. Men a wïj gø de kew. Okwer dwøng. O menani, en a yi, kì yi kwøb møg-a gïn-a ka be cwöb, kì lwïj da ko kenni, obï, owän, oketh, ocyam, okööb, owel, ocath, otyam, O menani wïj wa en wïj de kew. Okwer dwøng. Nying gøn møg-a cäg ki thyew ki ta, tyel gwed men a cwøl a ta. Kwïj a bang dha ma gwed, yiedi bang dha ma gwedi. Da nying me cäg ki ta, nying gøn møg-a cäg ki ta. Omie ma yøm, nying Yëso møg-a cäg ki ta. Da nying me cwøl Yëso me cäg ki ta. Nying ni, nying a cäg ki ta. Ba gwede ba tyel ød, tyel ød, tyel ød, tyel ød. Ba cwöd møg-a cwøl yi thyew. Tyel ød. Tyel ød. Tyel ød. Keløg da ød dwa kel piny, ød ka geri da gïj me ba gïj men a ød møg-a nyi geri ki kïdø. Meno nyi cwøl a en Hajar Zawiya ki dhø bwøny. De wa ba köbbi dhø bwøny keny. De wa dwa kali, keløg yi ba dha ma gwed dhø bwøny, nyi dwa yi köbbi. tyel ød. Keløg da ød, da dhanhø da bëën yi jwøk kipe kinni keløg gër yi jwøk. Bï ka, e köbb-a yi kwøbbi gyër. Nying møg-a døøj ki kømmi yuu kenni, ba kinni yïn a yøl bøl bødhi gyër, a yøl tyel ød, yïn a yïri nyi cungi kääl, kääl nyi cungi ari. Anan nying møg-a bëën yïn kì kwøbbi gyër, yï bï ka ngø? Ya ba ceg kwøb kinni bene yöö dwaddi kì yï bï ki de, ya dwaddi nyudhi yöö men-a nying møg-a nyi cwøl Yëso. Yöö nyi cwølli. Pathi kinni en a gwøg yï ba gïn-a, de ya nyudhi yïn gïj men-a wøngø nying kì yöö nyi cwøl nying gøn. Wa ka yi nying møg-a dø tyel gwed, møg-a nyi cwølli, yï gø da nying ba, ba, tyel gwed men cwøl-a ba, ki dhø cøl, ba, ba. Angø par yïn? Keri pwöny men-a pwöny omie kì cyäng møg-a døng ngädhe, a kööb kì ba gø løg. Wa then? Ba gø løg. O nying møg-a nuti kenni, møg-a ceg ki ba, nying Yëso møg-a ceg ki ba, nying-a nyi cwølli ceg ki ba. Oyodø yïn kinni tyel gwed bënn møg-a ba 32, møg-a nuti dhø cøl, oyodø yï bënn kinni ge ca rëb kì cwöd møg-a nyi cwøl nying Yëso. Ya kääl-a 12 keny mi. Baad yath. Baad yath. Baad yath. Bene ákyel kì kelli cwöd møg-a nyi cwølli kinni ba baad yath. Møgani bënn, ge óyodø yïn kì yij wäny, e yøl, keløg yï dwaddi kedh. O møgani yod yïn cwöd møg-a cwøl kinni Yëso ba baad yath. Julia, Julia, wa pwöny mi cyäng men, ba pwöny me köbbø kì nying. Nying møg-a nyi cwøl Yëso, yïn a nying me ngeny. Møg-a nyi cwølli. De yöö akääl-a ge dicyäng ba yöö mi tyel gwed. Kipe o tyel gwed yï de yöö me dø kelli kömi gen. Yëso, nyi cwøl-a baad yath. Baad yath. O møgani, ge óyodø yïn kì yij wäny mi baad yath, keløg yï dwaddi døøg ri gen, óyodø yïn, kedhi yij wäny men cwøl-a nyel a nyi cwøl-a Apar. Wäny Apar. Wäny Apar gwed 3, kwan 8. Baad yath. Anan dha me ócuggi pëj kinni da wäny me cwøl-a wäny Apar. Wäny Apar, Apar ba, kidhø ki en a cwøl-a wäny mi Zakaria. Apar. Apar ki dhø cøl. Zakaria ki dhø cøl en cwøl-a Apar. Zakaria ki dhø cøl, cwøl-a Apar. Yï ke yij wäny Zakaria gwed, or yï ceg rang kì gwed 3. Yï ke yij wäny Zakaria gwed 3, kwan 8. Baad yath. Nying-a nyi cwøl Yëso. Ka kööbø Yëso kinni wa ba baad yath. Ba yath nyi ceg ka baad ákyel. O kaar okän ki baad. Yath bøgø menyi ceg ki kaar ka baad me ngeny. De yath ka ceg ki twi, nyi ceg ka ngø, ka baad ákyel. O yï ri banani, o yï de yï me kaar, men-a köbb-a wë Yëso kinni wa ba baad yath. De kì tyel mal, en nying-a nyi cwølli, en a cwølle ba baad yath. Baad yath. Ayod yin, baad yath. Baad yath. Wø ka yi ja, ja, ja. Nyinge nyi cwøl a ceg ki ja. Nyinge nyi cwøl Yëso ceg ki ja. Jal kwäy. Jal kwäy. Jal kwäy. Jal kwäy. Anan, jal kwäy ba nying gøn. A ceg ngø, a ceg ka jal kwäy. Da nying thyew me nyi cwøli jal kwäy døj. Jal kwäy døj. Kipe o dängø møgani jal kwäy døj. Keløg yï dwaddi jal kwäy men-a ba dyër ki beri, jal kwäy men-a døj. Nying Yëso møg-a nyi cwøli thyew, nyi cwøl a jal kwäy døj. Jal kwäy døj, jal kwäy døj. Gwed. Gwed jal kwäy døj. Jal kwäy døj. Ar-ra'i as-salih ki dhø bwöny. Jal kwäy døj. Ka kööb en yan, ya ba jal kwäy døj. Nying gø keny cwøl a jal kwäy døj. Cwöd møg-a nyi cwøli. Tyel gwed a dïngø kälwa, a lïngi yan anan, ge ba 12. Ayøl, døge gwed, dha men-a nuti ben, gwed wu gen. Wa kän ki nying ádäg. Møg-a ceg ki wa, ayøl wë, ayøl wïy wëg, wïy agïdø athër. Wa ka yi tyel gwed møg-a ceg ki ma, mal cäng, mal cäng, mal cäng. Masaya. Mal cäng ba nying gøn, Masaya ba nying gøn. Wa ka yi ra, wa kööb ken rädh, Yëso nying gø nyi cwøl a ba rädh, o da nying akyel thyew. Cwøl a ba rädhi ränh. Lidh. Rädhi ränh. Keløg rädh en a bï yï gøn. Anan, dhanhø men-a ba rädh, ba cwøl kì yï gøn kinni en be yïëy. Ka bëën yï gøn, møg-a dwaddi kinni gø lïngi en, kì leb rädh, ba cwöd møgani. O en köbbø yi rädh kinni wuö, yïn a rädhi ränh. Wuö, yïn a rädhi ränh. Wuö, yïn a rädhi ränh. Ka köbbø yi rädh. E kööb ka Yëso, ka gø kööb en kinni wuö. Ka töng yi rädh. Ka kööb kinni wuö. Anan, Yëso ácïb kej gøn. Ka kööb en kinni yïn a rädhi ränh wuö. Yïn a rädhi ränh. Anan, Yëso kì kenyani gø ácïb en men-a ba kej gøn áyïëy kinni, ongo en ba rädh, anan áyïëy kinni Yëso en a ba rädhi gøn. Ama nying Yëso cwøl a rädhi ränh. Anan ka bëëd a rädh en a bï yï gøn, møg-a kì leb gøn, e ceg ka ceg e kööb kinni yïn a rädhi ränh. Wuö, rädhi ränh. Wuö, rädhi ränh. Rädhi ränh. Mene ni ba yöö mene bëëni, e dhanhø mene ba rädh. O dhanhø thyew mene dwaddi bëëni yï gøn, a dwaddi bëëni yï gøn, kinni o Yëso gwøge ba rädh mene ba rädhi gøn, ca bëëni yï gøn, kinni wuö, yïn a rädh. Yïn a rädh, yïn a rädhi ränh. Ya iri a wëggi yïn, o ya bëëd ya ba ngø, ya ba dhanhø, ya ba dhanhø. Ya bëëd yïn a ba rädha. Rädha. Ca köög kinni rädha, ayøl yï kedi yïn a kööb. Yï kedi yïn a kööb. Keløg a yï kedi a kööb ki gøn, yï ca köög kinni rädha. Keløg wu ba áryew, wu köög kinni rädhi wan. Rädhi wan. Rädhi Cøl. Ba men. Rädhi cøl. Ba men. Kì ri wëy, Yëso en a ba rädh cøl. Kipe o kì ri dël, dhanhø men-a nudd a kwömø. Kì bøli kenyi ni, en a ba rädh mi cøl kì ri dël. Anan, rädh men-a nudd kì ri dël. Ki ji møg-a jag gen, ka luny ge bënn, ge kööb ka men ngø, ge kööb ka rädhi ränhø. Men-an a ying e wëy. A yøl Yëso Krïstø wë. Yïn a ba dhanhø, ka bëëni yï gøn, e yï töng nying gøn kinni, wuö yïn a rädhi ränhø, yï ngø, yï cïb-a jyääg mi gøn. Yï thyër-a jyääg mi gøn. Yï thyër-a møøg gøn. Kinni en, o ngö kömi läb da ränhø mø nudd kì rëc gøn. Yï ca kwøbb kinni, ränhø bënn møg-a nudd kì kömi piny. Kì käjj ni käjj-a degen. Yïn a rädh. Yëso, yï ba rädhi ränhani. O ka köbbi kinni yï ba rädhi ränhani, ba kinni yï da teg. Yï da teg kì kömi ränhø møgani. O bene a köbbi kinni, pëthi ränhø na wøl kì cinggøn. Pëthi ränhø na wøl kì cinggøn. Rädhi ränhø. Yï nyi bï yï jwøk. Yï nyi bï yï gøn. Ka nying ngø kì kelli nying-a kømmi ya en. Ji nyi kwäjji kinni, dhanhø men-a thøw yø cïb-a jwøk wi cing kiëjji gøn. But then, de anan, Yëso en a ba cing jwøk. Yëso en a ba cing jwøk. Yëso en a ba cing jwøk. O nyel-a cwøl-a Istifanos, keny-a álïdh en mal, álïdh Yëso ying wi cing kiëjji jwøk. Wacce ki ngø? Yï nyi bï jwøk a nying ngø? A nying ngø mar in kì kelli nying møgø de? A nying ngø? A døjø kinni o ge be, o bëëd en a nyi bëëni bøl gøn. Ba nying ni bënn da gej da jammì wøng gen. Da jammì wøng gen. Keløg da gïï piny, mø dwaddi kinni yï yiel kì rëc gøn. Gïn dwaddi kì yï yiel kì gøn, yï bï yï gøn. En ba yiedi. Yï bï yï gø kenyni, en ba yiedi. Yiedi. Yiedi, keløg yï dwaddi kinni yiel, yï gïn dwaddi yiel. Rädhi ränhø, ränhø, rädhi ränhø, anan ränhø, døøg tiimi kì døøj nyimï a gän. Ränhø, rädhi ränhø. Keløg wänyi kwër nudd kì budi, keny-a di rädhi ränhø, rädhi ränh, a kwøb ya tïn, de wiy døøg pa de yïn, e may 1 wäc men-a gwed yi Pøøl, e gwede nyel-a cwøl-a Timothi, gwed 6, kwan 15, en di nying møg-a ying keny ni cwøl-a ba rädhi ränh. Rädhi ränh. Ngan tir. Ngan tir. Ngan tir. Ba nying, wany ca kwøb ken bøng dha me tir. Pa dhen. Ba jwøk keda tir. De anan, kì e wänyi kwërø. Keny-a köbbi yïn ken ba jwøk keda tir. Yëso en a cwøl-a ba ngan tir keny. Ka köbbi ken jwøk keda tir, yï wang-a Yëso, ama en ki wïy ki wëy kwër en a yøl jwøk ákyel. De nying gøn møg-a nyodh e thyew cwøl-a ngan tir. Anan yie da nying 12 a kääl ya en, o da møøg ma döng cän. De dwaddi kinni o tyel gwed. Møg-a ba tyel gwed møg dhø cøl, møg-a kwan ge ba 32. Jøgi pwöny, møg-a pwöny ki tyel gwed, gïn dwaddi wu köbba ken tyel gwed møg dhø cøl. Da ákyel ma döng wäg. O da ángwen ma mat, ka ge mat kì ja kyel de ge bän. Men-a döng wäg kì wänyi mi tyel gwed mi dhø cøl. Ba sa kì wänyi mi tyel gwed mi nuti yï nan. Keløg wänyi tyel gwed mi dhø cøl nuti yï. Da ákyel, kì kel tyel gwed mø dhø cøl, ma döng wäg. Ma nuti gwed o kì wänyi ni. O tyel gwed meni ni, cwøl-a ba sa. Ki ji møg-a räng ki dhi nïng lidh, meni nyi cwøl-a S. Ki dhø cøl, cwøl-a ba sa. Sa. Ya kääl-a di. Gwed wa ge kyel, wïj ákyel, gwed a tyel gwed møgani, ge ba pyär aryøw. En a kääl, en a cyëgø pwöny mi ni cäng tin, gwed a gen. Ge ba tyel gwed pyär aryøw a kääl yan. Wa, wa. Gwed piny. Ryew gen, mä. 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 Dääg gen. Ka kwäni thyew. Døøj okwän thyew yudi ki kenyni. Kyel gen. Kyel ge ceg ka ngø? Rädhi ränh ni døøj ca. Kyel ge oceg ka ngø? Wa. Ryew gen mä. Dääg gen ra. Ngwen gen ngä. Bïj gen ca. Bïkyel gen nä, bïryew gen ya, bïdääg gen pa, bïngwen gen o, pyär gen ta, 11, ba. 12, ja. Bene nying møg-a áyï gen, a di pwöny mi cyäng men, a yøl tyel gwed. Ge ca wedhi ya ki gwën wøg, de da pya, da møøg ma döng, o møgø ni thyew ge okääl yan, a ni mi ka köbbi wun, de ba gïj ma døøj, kinni o nying møg-a cwøl Yëso kì yij wäny. Ge bëëd ge ngänyin. Ge bëëd ge ngänyin, kipe yï ódøm gen, bøli keny-a óbëën yïn yï gøn. Kipe óbëëd yï en, ngänyi wøw, kinni kì bøli keny-a ni ka bëën yïn yï gøn. Yï bï yï gøn, e en ba men kì bøli keny-a ni. Døøj ba jwøk, ngänyin kinni ba yïm. Ni kì bøli keny-a bëën yï gøn. Kì e nënni, kì e yïëy mi, yï bï yï gøn, e nying gø cwøl á men. Tyëng døng da me nyi cwøl, ka da dhanhø me bï yï, mey Lucia, nuti keny-a ni Lucia. Ba mey, ba dhanhø mø dwøng. Nying Lucia, da nying ba nying-a cag yïn. Keløg dhanhø óbëën yï, ka yï cwøl en ki nying mey. Ka dhanhø megø óbëën ka yï cwøle ki nying wïyi. Ka dhanhø megø óbëën ka yï cwøle ki nying kweyyi. Ka dhanhø megø óbëën ka yï cwøle ki nying nyari. Ka dhanhø megø óbëën ka yï cwøle ki nying wädi. Ka dhanhø megø óbëën ka yï cwøle ki nyingi. Ka dhanhø megø óbëën ka yï cwøle ki nying pödh wun. Alidh yïn, yïn yï kedi. Yï bëën jim, yï cwøl, yï dhanhø bï ka bëën en, ka cwøl gø yïn, yï cwøle ka nying me bän. Men-a bï ka yï cwøl en ki nying pödh wun. Ki men-a bï ka yï cwøle ki nying wïyi. Nyingi ni ótöng en. Megø cuggi bëën ka yï cwøle ki yöö nyi yøl pag wun, kwar yï ba kwøngø. Ka yï cwøl en ki kwar, yï cwøle kwar. Anan, kì yï ca bëëd da gïn wøng en. Kì yï cwöd møgø ni, anan, nying-a nyi cwøl Yëso. Yï gen da gïn wøng gen ka gwed ge kì yï wänyi kwër. Nying-a nyi cwøl Yëso. Ka gwed ge kì yï wänyi kwër da gïn wøng gen. De ba kinni keny-a óbëën yï gøn. A yï dwaddi yiel. Nying-a dwaddi kì bøli keny-a ni ba nying ngø? Nying-a dwaddi bøli keny-a ba nying ngø? Keløg yöö a lääny yï, kun-a kedhi yïn me nen bøgøn, a yï bï yï gøn. Yï dwaddi nyudhi yöö. O köög kinni en ba yöö path en. Pär gø teg. Pär gø teg. Mama nya meg, yï bï wa ca rum de pwönyi mi dhøg cøl. Men ba pwönyi mi dhøg cøl, path pwönyi mi wun jwøk. De ba pwönyi mi dhøg cøl. O pwönyi men ni ba pwönyi wi tung men-a köbbø kì ri kwøbbi nying. O wi tung men ni ba nying møg-a nyi cwøl Yëso. Yëso yie da nying me ngeny. Nying me ngeny me nyi cwøl kì yï wäny. De ba gïj mø døøj kinni yabbi nyingi ni ka ngïjji ri. Men ni dhil adhal ki da näg tyel áryew. Kuja yï wøng ngø? Ki møg-a gwed yïn. Yïëne. Yïëdi. Keløg á yïëdi ba ya, ki yï, ki e, ki da, ki i, ki e, yïëdi. Keløg yï ca kwøb kinni yïëne, yïëne, näg ba ákyel, o á men-a tøg, á men-a ying, a ba gwedø yïn, á men ni kälwøg, yïëne, yïëne, e cän da e bi cän, men-a wïj gø di, nyi wïj gø di cwiny ákyel, kyel gwed møn. Døøj car, wiy mad rø mi jwøk ki døj mi gøn. Wu obedo ki wun, wu yïd kì cyäng gwøg ángwen, men obi kì wi tung mi dhøg, o cyäng gwøg ábïj thyew, kì wi tung mi kwan. Cyäng gwøg ábïj wø köbbe kwøb kwan. O kwan meneni obede ba kwän kì ri ji møg-a yänge yi tur anan. Dhanhø meni ayede män áryew, ayede män ádäg, wa okwän ki jamm-a ba jamm-a bede en tur. Bene jammì møgø ni, en oyï gøn, onywägø kì yie, kì yï pwöny mi kwan. Kwan. Keløg wu ba rebo jal ni kwan wu ba däg. Keløg yïn yï da tyëng män ádäg. Ya ca yï ki cïï ci kinni wiy yu bedi nuti kì yï pwöny mi cyäng gwøg ábïj, men-a köbbø kì ri kwøbbø kwan. Tur men-a bëëd yï tur anan. Wø kwan kì ri køn. O keløg yï dwaddi yï ba dhanhø thyew me pwöny ji kì kwøbbø nyömø ki dhaj ákyel. Ba gïj mø døøj kinni yu bedi nuti kì pwöny meneni, kipe oyïddi ki gïj men-a opwönyi yi jwøk, men-a oyieb wang yi jwøk kì ri køn. De, mädh Böl Tøng á thyew, wëggi wun, kipe gwøg men ba gwøg mi Tøng ki Böl Tøng. Tøng ki Böl Tøng, gïn-a göög kyel ki gwøg meneni. De, pe ru teg, pe ru teg, pe ru teg, pe ru teg, pe ru teg. Wu mar yi wøn, kì bang meneni, bene göög wøn ki ber kinni. O gïn døj, men-a yod wøn kì ri dhøg, olunyi wun ki yod thyew. Nyimïe Regina, ay, nying Regina ki dhø cøl, døøj thyew kinni yab yïn, kujan nying møg-a kyel ba meni keny, gään døøj ngänywa kì nying gään ki nuti kì wäny, á ngø gään ba kyel kel nying, nyamek, nyamek, nying møgø ni, ba gwed-a kì wäny. Ba gïj mø døøj kinni yï myeg yi jwøk, o wiy jwøk men-a myeg yïn, wiy døøj gøn óyod yïn. Døøj ka yï ca ka pøngø, de gïn døøj an ba kinni, ri yodø yïn, kinni yï ba myeg yi jwøk yï cwøl en. Gään wiy jwøk, o gään yïn ceth, kì ri jammì møg-a bënn møg-a nenni yïn. O gään mi men, gään-a gään yïn, wiy ri gøn onyudhi yïn. En yøl-a yïm. Yëso Krïstø wë. Døøj car. Gïdh gøn óbëëd ki wun. Gïdh gøn yïdh wa.